Bonzour, mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn. Nou abord nou trwaziem vole, trwaziem vole nou refleksion lor lafidelite. E avan ki nou al pli lwin, kom dabitid, nou met nou an prezans Bondie e nou demann li so benediksion. Bondie nou Papa, to lamour gran, to fidelite li dir pou touzour. Malgre ki nou enn bann peser, to pa finn abandonn nou, to pa finn les nou pese elwagn nou de twa, mem si, koumadir, nou parfwa se sa lavi pese la ki nou swazir. Nou remersie twa, Segner, parski nou kone ki sak zour to pe renouvle to fidelite anver nou. E nou kone ki sa fidelite la, li anrasinn dan lalians ki to finn fer avek nou atraver lamor ek larezireksion to Garson. Alor, Segner, kontign beni nou, kontign res avek nou, kontign gid nou par to Lespri lor sa semin ki pe amenn nou ver to rwayom la, e renouvle e rafermi an sakenn de nou, nou fidelite e nou lamour pou twa. Amen. Alor, nou kontign nou refleksion lor lafidelite, e azordi nou pou get enn tikou ki manier sa fidelite la, se osi enn experyans profon de lafwa. Donk, nou pou avanse, nou pou get de trwa text dan Labib ki montre nou zisteman ki fidelite, parey kouma nou ti dir, fidelite, faithful, li ena lafwa ladan. Fide, se rasinn latin fwa, la osi ladan. Donk, kan nou rant dan sa relasion dalians la, nou rant dan enn relasion de fwa, lezin anver lezot. Mo donn mo konfians a kelkenn, li donn mwa so konfians. E sirtou, an seki konsern Bondie, nou donn nou konfians Bondie e Bondie donn nou so konfians. Nou met nou lafwa dan Bondie e sa semin de lafwa la, se le semin de lafidelite. Alor, donk, nou pou esey get sa azordi. Dan le Catéchisme de l'Église catholique, au paragraphe 346, li dir: Dans la création, Dieu a posé un fondement et des lois qui demeurent stables, sur lesquelles le croyant pourra s'appuyer avec confiance et qui lui seront le signe et le gage de la fidélité inébranlable de l'alliance de Dieu. De son côté, l'homme devra rester fidèle à ce fondement et respecter les lois que le Créateur y a inscrites. Ok? Alor, ki sa ve dir sa? Sa ve dir ki, si koumadir nou get otour de lakreasion, otour de nou, ena bann lalwa natirel ki la, ki exprim zisteman lafidelite de Die. Bann lalwa ki, depi lakreasion, finn touzour la e ki zame finn sanze. Par exanp, si koumadir ou anvi kone ki lalwa ki Bondie finn met dan lanatir e ki zame finn sanze, esey mont lor enn oter, epi esey sote, koumadir, pou ou anvole. Ki ou pou trouve? Ou pou trouve retonbe, ou pou retom, biensir, ou pou retom par ter. Avoy enn ros lao, dir koumsa, ou anvway sa ros la, li kapav monte, li ale ziska dan lesiel. Ki li pou arive, si ou pa fer atansion, ros la tom lor ou nene. Alor, ki sa ve dir sa? Sa se lalwa de lagravite. Hein? Lalwa de lagravite, se enn lalwa ki la depi lekomansman de tan, hein, depi ki Bondie finn kre. Donk, se enn lalwa ki montre, ki zame finn sanze, li exprim lastabilite de Die. Ou pa pe asize an gran zour, atann ziska tanto, ou lev latet anler, ou get lor lesiel, ki ou pou trouve? Ou kapav trouv zetwal, ou kapav trouv lalinn kan lalinn la, me san manke sa. Ou pou trouv zetwal, ou pou trouv lalinn. Si, koumadir, ou teste gravite, ou pou gagn mem rezilta toultan. Donk, le katesism, li ve dir, li ve dir koumsa, ena sa bann lalwa de lanatir ki finn la depi lakreasion, et qui est le signe et le gage de la fidélité inébranlable de l'alliance de Dieu. Alor, nou, an repons a sa, nou bizin res fidel a se fondman e respekte les lois que le Créateur y a inscrites. Li finn donn nou bann lalwa ki nou bizin respekte pou nou kapav res dan so fidelite. Donk, si, koumadir, nou ena kit dout si Bondie avek nou oubien pa avek nou, nou refer memwar. Lalwa de lanatir ki zame sanze, se enn sign inebranlab de lafidelite de Die, ki, koumadir, rapel nou ki Bondie, li touzour fidel. Me ena bann levennman dan nou lavi osi ki fer nou sir ki Bondie pa pou abandonn nou. Nou ena pou fer memwar, fer memwar de bann sitiasion kot nou finn trouv nou dan pins e ki Bondie finn intervenir. David, David inn fer sa. David, an plin konba kont Goliat, ki li fer? Li rapel seki Bondie finn fer li. Kan li ti ankor, kan li ti pe vey so bann zanimo, ti ena lours, ti ena lion. Linn lager, Bondie finn ed li. E la, li dir avek soz, avek Goliat, sa Bondie ki finn la avek mwa letan lion ti pe atake, letan lours ti pe atake, sa mem Bondie ki avek mwa azordi, la, letan mo afront twa. E se limem, parey kouma dan lepase, li finn tir mwa dan latrap sa bann danze la, li finn liber mwa de grif de sa bann danze la, zordi, li pou liber mwa de to grif. Zordi, se twa ki pou manz later la. Parski Bondie fidel, li fidel yer, li pou fidel azordi, e li pou kontign et fidel demin. Dan paragraf 2592, le katesism de Legliz Katolik dir nou koumsa, la prière d'Abraham et de Jacob se présente comme un combat de la foi dans la confiance en la fidélité de Dieu et dans la certitude de la victoire promise à la persévérance. Imazinn enn kou. Abraham dir li, kit to pei, kit to landrwa, kit to fami, ale mo donn twa enn landrwa, enn pei pou twa, me pa selman sa, mo pou donn twa enn desandans. Imazinn enn kou, sa konba ki ena dan Abraham, sa konfli ki ena, kapav fer konfians, pa kapav fer konfians. E pli li pe vinn vie, pli so laz pe avanse, pli laz Sara pe avanse, li pa pe trouv mem enn desandan, li pa pe trouv enn zanfan pou li. Wi. Alor, so lapriyer, zisteman, se enn konba. Enn konba kont kwa? Bondie, eski to fidel ou pa? Eski mo kapav kontign fer konfians dan to parol? Eski to pou tini to parol? E lamem soz, kan, kouma dir, Zakob pe lager avek Bondie, Zakob ki pe lit avek lanz, seki li pe rode, seki, eski promes ki to finn fer, eski li pou realize? Eski mo pou reisi? Avek tou sa bann problem ki linn gagne, so frer Ezai pe pourswiv li, linn bien sove, linn ale pandan dezane, linn kit lakaz so papa, lakaz so mama, pou li al an exil. E la, li pe dimande, me letan li pe lager, li a realize so lager, se enn konba de fwa avek Bondie. Dan kwa? Dan so parol ki Bondie finn donn li. A, donk, ki Zakob, ki Abraham, se enn konba de fwa. Bon, pou Abraham, nou kone Bondie finn promet li enn desandans, e la, li pe poz kestion, eski so lapriyer, se sa, eski to pou fidel avek to parol to finn donn mwa la? Bon, pou ena mo desandans. Epi pou Zakob, bon, Izaak finn marye avek Rebeka, e Rebeka ti steril. Alor, Izaak priye pou ki Rebeka kapav gagn zanfan, pou li kapav kontign lalinie. E efektivman, Bondie ekout so lapriyer, ala ki Rebeka ansint bann zimo. E deza linteryer so vant, kouma dir, ena enn konba, enn konfli, enn batay, enn bagar ki pe ale. Sak fwa sa de la, li pe lager linteryer. Li al get Lesegner, li dir, "Mezami, ki sa, sa? Se sa ki mo pe resanti dan mo vant, me vomie mo pa ti tom ansint." Lesegner dir li koumsa, "To kone, dan to vant, ena de nasion ki pe afront zot kamarad. Enn pou pli for, enn pou pli feb." E li dir, "Le plus grand pou servi le plus petit." E letan nesans arive, Ezai sorti premie, savedir li mem pli gran, le premie ne, me Zakob ki vinn fer, li trap talon Ezai, e kouma dir, li pe rise pou li kapav sorti premie li, me li vinn trap lipie so gran frer, par talon, e se koumsa ki li finn ne, zot apel li Zakob. Me apre, tout lavi de Zakob, li finn esey sirpas Ezai, si bien ki finn ena telman konfli ant zot, landernie li bien sove li ale. E pandan sa bagar avek lanz Lesegner, letan li trouv sa, letan li trouv enn lesel ki desann disiel, li trouv lanz Lesegner ki vini, zot lager pandan tout lanwit ziska seki lesoley leve, Zakob realize ki pandan tou se letan la, so konba, se ti enn konba avek Lesegner, se ti enn konba de fwa. Alor, fidelite, relasion lalians, Bondie ki fidel an nou, Bondie ki ena lafwa an nou, e nou apele a rant dan sa fidelite la, a viv sa fidelite la, a swiv lexanp de Zezi pou nou kapav viv nou fidelite, e dan sa relasion la, ena enn konfians ki done, nou rant dan enn relasion de konfians, Bondie fer nou konfians, e nou fer li konfians, e lafwa, se le semin ki amenn nou dan sa semin de fidelite la, ziska seki nou ariv o rwayom de Die. Donk, demin, nou va examine enn tipe lafwa la, ki manier nou viv li. Konkretman, ki manier nou pe viv li dan nou lavi de toulezour. Ki Bondie beni zot, ki Bondie gard zot touzour sou so proteksion, ki so regar, so prezans reyonn lor zot, ki li beni zot dan zot zanfan, ki li ranforsi zot lamour, zot larmoni familial, e ki li donn zot lape. Amen. Wi, mo pou leve, pou retourn kot mo Bondie, mwa fer zefor pou pa repete bann betiz dan mo pase. Wi, mwa repran kouraz pou retourn kot mo Papa. Mo kone li pou pardonn mwa, mo pe retourn mo lakaz. Monn egare, monn elwagn mwa lwin ek twa, Bondie. Simin pese, simin perdision, mo ti'nn swazir. Boukou lagras ek benediksion mo finn gaspiye. Nek larm amer ek lasoufrans ki monn rekolte. Wi, mo pou leve, pou retourn kot mo Bondie, mwa fer zefor pou pa repete bann betiz dan mo pase. Wi, mwa repran kouraz pou retourn kot mo Papa. Mo kone li pou pardonn mwa, mo pe retourn mo lakaz. Mo ti'nn panse momem lerwa mo prop destin. Mo ti'nn swazir pou fer konfians lafors imin. Boukou lane viv dan to prezans, mo finn rate. Monn deles dibien pou simin lemal ki mo ti opte. Wi, mo pou leve, pou retourn kot mo Bondie, mwa fer zefor pou pa repete bann betiz dan mo pase. Wi, mwa repran kouraz pou retourn kot mo Papa. Mo kone li pou pardonn mwa, mo pe retourn mo lakaz. Enn leker ros ti finn ranplas mo leker laser. Mo larogans ti transform mo nam kouma enn dezer. Me antretan, to lamour pou mwa ti ape atann mwa. To ti pe kont zour kan mo pou retourn dan to lebra. Wi, mo pou leve, pou retourn kot mo Bondie, mwa fer zefor pou pa repete bann betiz dan mo pase. Wi, mwa repran Papa, mo kone li pou pardonn mwa, mo pe retourn mo lakaz. Wi, mo pou leve, pou retourn kot mo Bondie. Mwa fer zefor pou pa repete bann betiz dan mo pase. Wi, mwa repran kouraz pou retourn kot mo Papa. Mo kone li pou pardonn mwa, mo pe retourn mo lakaz.